Ик кит философи мис х̌ейс ца, хурд-аθ та басод на δен осок чидов̌. Ик в̌ав вев-ард бовари δоδҷин ца осок чидов̌. Нур Ҳозир Имоманд ик-в̌ав дипломатен-ен, ик-в̌ав шахсиятен-ен дид Имом вев-ард дига ди кор бовари ца зох̌т. В̌āδ-ен нур кул ҷамоат исмоили кишваранд в̌иривҙ ди ну̊г̌ Имоманд осок. Мо Ҳозир Имом йи хушрӯй мисол вӣрт, мисоле δӣд аз ху гап, маш-ард дисга гумон кихт: в̌уз-ум тама чи дарвозанд в̌ирувҷин, в̌уз та йи-чай тама дарвозанд на лāкум. Йид Имоманд якумин принцип, критерий имомат ик-ид дид, Имом вазифа ҷамоат ҳимоят чидов̌. Ҷамоат защищать чидов̌. Хуб, чи проблема ҳāли дид хубе, ана в̌уз-ум ик-еданд ца, тар му ди. Но тар йи хубе тиран кини, чис. Тар йи фикре йади, чис. Ҳозир Имом ик-ид дид нур ҷамоат ик-ди хойик цак маш-ам бāд мис ик-ди сулҳе маш шеър-ен вед, маш философ-ен вед, маш политик-ен вед, маш гуфтор-ен вед. Мавлоно Ҳозир Имом йи мисол вӣрт. Соли 1995 нала, чай нур якдигар қати Тоҷикистон δед кихт? Му-рд ик-дам суол δāδ, чай нур Тоҷикистон якдигар қати δед бародар бо бародар? На йи чай, нала, бо фикр кинет, тама вирод вирод қати δед кинет. Ба нала, в̌уз дуо кинум сулҳ дубора ар Тоҷикистон баргах̌т кихт. Дам мāни чӣрд ди? Яъне нала, в̌уз дуо ба хотир ик-у кинум дид сулҳ ар Тоҷикистон баргах̌т кихт, ди-ҷāт дид сулҳ аз тама хафа тӯйҷин. Тама-т ху сулҳ ҳурмат чидов̌ на вāрδод, йā аз тама хонаду̊н нах̌тойд ху тойд. Тама дам дуо ниғӯғ̌ет: в̌уз дуо кинум сулҳ дубора ар Тоҷикистон баргах̌т кихт. Баргах̌т ик-у кихт дид йā аз ту хафа тӯйҷин ца. Ат Мавлоно Ҳозир Имом ик-дам дуо маш-ард насиби рӯзи чӯд, дид лāк Тоҷикистон дубора ху сулҳ ар ху хонаду̊н лāк вен. Тама дид ар кишваранд Имоманд осок кихт та, Имом орзу ик-ид дид сулҳ Имоманд дубора ар хонаду̊н баргах̌т кихт. Ди-ҷāт сулҳ қати лап қӣн. Сулҳ қати лап қӣн компромисс зех̌тов̌, ди-ҷāт в̌и-т йу лап каприз на ку чӯд. В̌и-т ҳурмат чидов̌ дид на вāрδод, йу мойен алта ва мозум фана в̌изен агдал. Сулҳ ар маш хонаду̊н баргах̌т кихт. Нур йига проблема машанд маш ахлоқ пизен табарӯш. Дисга муносибат та вақт сикан амиёт та мис тӣзд. Нур ик-ам беахлоқи зиёд дарав сут маш ҷамоатанд ца, йид аз в̌и маъни дид маш ахлоқ аз маш хафа дарав сут. Ик-в̌ав арзишен ду̊нд қимат машанд ца. Ва дуйум масъала, Мавлоно Ҳозир Имом дам фармонанд ик-дис, дид саломати нур йӣв̌ аз асостарин тарафен зиндаги инсон. Инсон дид саломат вед, инсонанд мақсад аз в̌и зиндаги чӣз. Саломати хуб нур йӣв̌ аз гарави дид тунд умед тар зиндаги пайдо су̊д. Тунд саломати дид на вед, ту чӣр в̌и қати? Ва нала Мавлоно Ҳозир Имом нала, в̌уз фāмум мардумен дид ними қисмат в̌ев зиндаги нур беморенанд нағҷӣст. Ва нала, маш-ам нур кӯшиш кинāм, саран кинāм, тезди кинāм дид маш зурриётен, насли оянда маш дарозди умр йосен, хушрӯйди зиндаги кинен. Нур чи проблема ца, маш ху касал қати хубаθ мир саргарду̊н. Чорик, ху зурриёт зез, андиз в̌и қати Русия тӣз, Покистон тӣз, Ҳиндустон тӣз. Сарфиёт ғуллатарин сарф су̊д. Тасаввур хурд кинет, в̌уз фāмум шахсият дид ху зурриёт зох̌т ху тӯйд в̌и қати тар Русия. Чӯд-ен в̌и операт, 10000 доллар-ен аз в̌и зох̌т. Бāд хуг мис гах̌т, в̌āδ та ик-дам операт кинен, в̌о 10000 доллар. Тасаввур хурд кинет, йу-йи в̌ам 10000 доллар мардум пойга-йен в̌ирувҷин вуд. Аммо в̌ам дуйум 10-ҷāт йу тар чи пойга ачга зорāне кихт? Йид лап қӣн, ало лап мушкил, ар чай дид ху барос савен. Ва тасаввур хурд кинет, йу нур одаменанд дисга табиат: як бор дāк кихт, дуйум тов дāк кихт, сейум тов та гап δӣд. Там йу в̌ам сейум гап-ҷāт ачга тар йи-чи пойга в̌иривдов̌ на форт. Ва Мавлоно Ҳозир Имом нур ик-ди лу̊вд, ар чу̊нд ца вāрδийāм тездик в̌ев системайен мозум ди, в̌ард ҷамоат кис дид мушкил зуд. Там Мавлоно Ҳозир Имом насиби рӯзи маш чӯд, дам ранг ғуллатарин, беҳтарин клиникайе в̌о маш даргонд мӣзд маш-ард. Бас тар мардум дарго в̌ирафц сит ачга. Бас аз ар чи таълим зет, таълим нур пи тама йат. نور تا پتمه درگان ده تعلیم زید. نور تا تمه درگان ده خو طبابت کنه. تام تمه ویف قد ده مناسبت ما کد وازن تمه براست دسه چو. وازن 100000 است و طلب تام ویف براست ده ما کده و ار تام چگه از ویف طرف ده تو دستور محتاج نو. فکر کنم، چرت زادم، فنا مردمین نور قینت مهنتن. ای ماشم تونس فکر ده نچوش، یکو مردم تا زیادت لبدگه قینه در آویسه. و مولانا حاضر امام مر نوری کده ده طلب دو سعدی، چو عضوی به درد آورد روزگار، دگر نماند عضوها را قرار. ماش دزگه فکر ما کمه ده، ماشن سوزه تر چنچه گنده، هر روی ترمو خونه دونست، تام ده یو پدر ده زاد یو تا فوکوز، عضو جماعت پدر دوید. یکو بلاتت ماش براست نسو. و یک ده فکر نور چی دو دکو. و سیوم مولانا حاضر امام مسئله من سنت ده. ناله سیوم و نوری کد مقصد ده. مو جماعتم باید کامیابی روحانیت دنیاوی باید بید. جماعت باید با موفقیت، هم از طرف زندگی مادی، هم از طرف زندگی جسمانی باید خوب با موفقیت بید. سر بلگپلوشن زندگی باید بید. یکم ناله سر اول کامیابی روحانی. کامیابی روحانی از کم ده. یعنی ماش باید خو روحانیت خوب با دقت ویم. یه دم باید خوب بلند ویم. ماش باید روحانیت خو پاس مالا کم دجاتید اساس ماش زندگی. دویم ناله ماشن زندگی جسمانی باید مس خوب با موفقیت بید. تصور خور کنید. دائم لدرو خو عبادت کنید ده یه روز از تمه حساب سه. بندگی کنید ده یه روز از تمه جواب سه. مولانا حاضر امام ناله از تمه تا ورطرف جواب سه. تمه چیر تره چو ده چیر تره چه. امکانیت تون ود، تو چیز خو زریاتر چه؟ تو زریاتن چیز پیشروی مادی سد؟ تو زریات لا کم نیک و کار تکرار ما که تو تو سنه چه. تو زریات بادی که پن تر تیر نگزیست ده توت ور پایات چه. ها توت دزگه زندگی خو زریاتر چوجه ده. ور اثره که سالندکه میزدا خو پتیر سفیدو. تو ور مازک ویب سالندکه نده. یولا که وی قابلیت، وی وقتن دکوات سالندکه وی نده. وی آزین ور، وی براست پوچن. و تصور خور کنید، مولانا حاضر امام مگده ماشر تلو، ماشم دوم فکر چود در از ماش تا حساب فقط از روحانی سد. نه، مولانا حاضر امام دنیاوین ده تمستما خو زندگی آباد سنه کنید، خو زریات ارته هیچ چیز سنه کنید، از ده تمستما جواب دید. تامی ده کس دازه مسک از ماش فقط حساب و مولانا حاضر امام تش یه مثال دن دید. ناله وز نور خو پیچ پران ده کودکه وینم. اده مازن وقت طلبن ده تربیت فراخ سدن. و مولانا حاضر امام ناله ماش باید کار کنم، ماش باید کوشش کنم، یک و شرایط دیور کنم ده داد لا که ما خوب شرایط خوبن تربیت سیم. ماش باید خو زریات سلامتی ته دقت داد. ماش زریات سلامتی از ماش بابت. یو روز تولد نزنان چه سد وند اختیار نیست، اختیار ماش مدوس. ماش تا چرانگین گیگینه ورداکا، چرانگین سانیتریه ورکنم، چرانگین خوراک تربیت ورکنم یوتی وقت در آینده زندگی که. هر چیز همی کیدم ویرن چود و آینده وکو. تامه ده جماعت، مولانا حاضر امام تشی مثال بیرت ده. ناله خداوند انسان ار یه چیز غلا عطا چوش، ید ذهن، مینا. دگرگه براست یو خمسه، دگرگه براست یو نصیب روزه نسوش. فقط انسان براست ده خداوند بر مینا صدا شد. و حاضر امام ناله مینه خوب بر تعلیم خوب بر تربیت خوب درکو. اگر داغین یمن نسد، یو تانم خیمت رس. و مثل چوجه ده یو یچه براست نیست، یو از خداوند تمر عطا چوجن. خداوند یکمین آفرینش عالم عقل پیدا چوش. بعد دگرگه. تا مکد عقل تا ید نصیب روزه انسان دنسوز. و خود امام تا ماشر چیز لو. ناله تمه با ده استفاده ید تمر ید تحفه از خدای سوز. تصور خور کنید، یه دکمه ایست ماشر نصیب روزه سوجه، دکمه ایست نفس ستاجه. دکمه ماش نفس گیر سو تیار، ویچه خود نفس. یه دکمه ایست مرداک شوجم، یه دیچر براس گنیست. اما دین تا اکتام سو ده، در تا تیت تیار نسو. اچ از ده ژلت ماتی. دزگه ده استفاده کنه ته ده ایلا خوب خوشبخت ما زندگی کی. عقل خو طبیعتاً مختار. نفس خو طبیعتاً محتاج. یکم مشروع محتاج. یم محتاج به عبادتت بندگیت یه گیده یم بو، اما عقل اندکید نیست. عقل کامل در فقط شرایط کنید لاکید خود دویستید چار. ماشام اگده عقل ار شرایط ده نچود، ار خو ذریاتین ام اگده عقل ار شرایط ده نچود، داتا اکوه عقل ده خداوند ده ور نصیب روزه سه چوش، داتا و استفاده نواردین چی دو خو تین. اما یه تا وارد خوشبخت ده چی دو، یه تا وارد از پناه مشکلین ده بازو چی دو. به عقل آدم دیاگنوستیک آپارات نمیز. اما عقل دار آدم میز. اما ماشان عقل از ایمان تر پال سازجین. ماشان ایماندار مردم. اما ماشان عقل استفاده لپ کام سیز. ماش دخو عقل، دخو ایمان قط یک جا سه کنم، ماشان تا دزگه غلا قوت سوده ده. ماش دریافت هیچ دم سپوتنیک زمینه نوارده چی ده. ماش لق تیز تر پروتین. یه مثال است ده، یه جنگالم باشان پژار سی. یوت زن. یه مردم با ایک ده دوستی که کت پانه گه دسو ده فکر چیز خو ایت سو اوسیفه خو بیس. تام دسو ده من دکه داول که مردم رسید تا ترمک زو اینوالید رسین. یو وین به پوزینه کور نکنه. اما دگر گه فکر سیاد. ات یویه گه بو فوک وین سوزت و چیمین نوینی. با دا دواغ یک دگر صدو خنی. ات دا از یک دگر خورج. با خنی یک دگر صدو خو با تر یک دگر تش نقل سره. نه ها چوره. اوس فوک از وینم اتا. حرکت مو نیست. و توی ده حرکت وارد چی دوت نوینه. تو شی کور که. تر مو خیز اجه و صدا کنم تو تر مو خیز اجه. مو صدا قطع مفره. ماش تایران خو نجات یابم. یو با صدا کت تی دیگه ده تو به صدا قطع تیز تیز ده یوت تر بخی. یوت خو باره برو ما تو نیکو. تو حرکت واردت وین تو نوین. باشه خو پدام موزه. تو مو زه خو پدام خو، اوس تورنم ترکا تی دو، تو تو خو نختو دا ماش بس. پس ماش گن رنوخ. تام تش یو زز ده خو پدام خو، ای دوین. ای تا باله تروسه. یه ده مانخ، یه و مانخ جیز، یه و ویزه. یه ما ترو، ترو، تری ماسه تری یوت. اگدت تا، از به یوته، از به تل اوفتین خو نجوت. معنای گپ چی؟ یه دی فلسفهٔ تصوف. ناله که دیمان، یه با قوت، یه حرکت که هموید نوین ترکا. اما که عقل ناله فام ترکا تی دو، بود خو جوت موجن. دت ناله دسوک خو قطع خو. درمتی ده دسوت فان دگر گه پدلا که تطور دویست ترکا تی دو. یه ما مگدل ده که عقل یه بینای ده، یه بینای ده از دور فوک چیزت نیم. تام دکنم خو پدام خو، ایت تماش دویست ترکا ماشر تی دو. دجات یه مملک، مایناس خدای تمر عطا نصیب روزه سوزه. ایت مختار ایت خو جای ته قرار. محتاج کوی ده یا حرکت انسان. یا چیز خو جای ته قرار سو، ایت بی حرکت سو. دجات یو از خوب چیز مختل مجبوریت بیکار سوزه. تام ده جماعت یا تامی گه گپی ده که ده مولانا حاضر امام اگده ماشر تلو ده، ده خو عقل خوب زور استفاده کنه. و در آخر تش مولانا حاضر امام چیز لر جماعت. ناله مون ده نه ده گدال ما آرزوین ده، مون در چند کم مو زندگی تا اگده جماعت زندگین ده تیز ده برجو. مون ده مو مقصدین نر گدال. و ناله اوس دعای خیر فکر ده، تما روزگار، تما زندگی نصیب کن. و مولانا حاضر امام خو تلفونین چیز ایک دزگه در علاقه انجیت ده، یوگاندا، مبیل نسیتین غلیق دونگه در علاقه نوید. ناله دزگه دیو در علاقه کنید، هر یکه مو مرید در فرا پیت ده. یمام خدای خیره، تما ذریاتینت، تما جماعتت، تما کشورت، هر روزت هر شب نصیب کن. و مولانا حاضر امام لپ خانه آباد هر تو بی. و سلامت بی چن بختی.